Snăn lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung găp djuê anak čư̆ čhiăng Đêga drei hlăm klei khăp iêng. Hruê anei jing hruê 23 mlan 3, thŭn 2024 anei. Anăn ơ jih jang anak čư̆ čhiăng Đêga khăp iêng. Anei hĭn mơi dôk hlăm čar Siam anei, ñu pia Siam, Yuăn pia Thái Lan. Snăn anei hĭn, lu yơh klei ƀuh hlăm čar Siam anei, klei arăng ngă lŏ mdê ñu, anei hĭn ñu ƀlĕ leh, ñu mâo boh msar mơai, êdi mima. Snăn drei ƀuh snăn, klei ngă bruă mnuă, tơ bi sat čê anak čư̆ čhiăng Đêga drei ngă bruă. Mâo mơ̆n drei ka thâo săng, mâo mơ̆n drei ka thâo, hlăm Yuăn pia anôk kỹ thuật ñu ngă, kỹ thuật anăn klei drei mjing ñu anăn, snăn. Anăn ƀiădah lĕ, phung Siam anei lĕ, klei bruă ñu mă lĕ, êrah hĭn êdŭng lĕ, êbeh kơ mâo mơ̆n anei ñu khoảng 10 héc anei ñu, 10 héc yơh. Ƀiădah lĕ, ti ngă lĕ ñu mâo mbông msĕ drei ôh. Snăn mâo mbông ôh. Leh ñu, sĭt ñu kai mtam, leh ñu kai, leh ñu kai anăn, ñu dua blư̆, tlâo blư̆, leh ñu ƀơ, leh ñu ƀơ, ƀơ mtam đŏk tơ yơh. Ñu ƀơ ñu krih êdrao, leh ñu krih êdrao, êdrao djiê rơ̆k. Leh ñu krih êdrao mtam ñu hling êa, leh ñu hling êa leh lĕ, ñu êa bŏ leh anei ñu trăp trăp, anei ñu čhrai mdê. Leh ñu čhrai anăn, anei ñu dua tlâo hruê, leh ñu mdoh êa anăn. Leh ñu mdoh êa anăn ñu dôk gak. Ñu dôk gak, ñu si ñu dôk gak, ñu čim, ñu huĭ kơ čim ƀơ̆ng. Snăn leh mdê anăn ñu čăt yơh. Leh ñu čăt. Snăn ñu bruă ñu mă. Anăn tui si drei ƀuh ƀơ anei lĕ, klei ñu, klei ksiêm dlăng, klei ñu mă bruă anăn, ñu so wĕt anôk anak čư̆ čhiăng Đêga lĕ ñu thua. Snăn ñu anăn. Ƀiădah lĕ ñu lĕ mă bruă ñu mâo kỹ năng đei ôh, sa Yuăn pia mâo clear thiêr đei ôh. Leh ñu hrai leh anăn gơ̆ đĭ hriê kơ mdê. Dlông yơh, anei dlông ai anei ñu mâo dua tal mdê. Dua anăn hă. Mdê mboh klŏ tơ yơh. Leh anăn ñu mdê anăn ñu hriê mdê yơh, ñu čhul hriê mdê, leh ñu mdoh êa. Leh ñu mdoh êa anăn, anăn gơ̆ jing hĕ lăn krô lĕ mâo êa rah. Anei hnoh ñu anei. Hnoh ñu anei, điêt điêt anei, hnoh ñu anăn. Leh ñu mdoh êa anăn, anei jing ngă. Leh mdê anăn ñu jing hĕ, ñu kƀah êa jing hĕ, ñu kjŭt đa anăn ñu. Leh anăn jing mdê anăn ñu dơ̆ng, ñu pia dơ̆ng mtian kei, leh anăn trôk ñu, ñu mtian, dơ̆ng jing ƀlĕ anăn. Ƀiădah ñu lŏ tlơ̆ng êa. Leh ñu tlơ̆ng êa mtam, leh ñu đĭ hriê kơ prŏng tơ mdê anăn. Leh anăn ñu ƀlĕ, ƀlĕ mtam ñu ƀăm êa. Leh ñu ƀăm êa anăn, truh kơ ñu kui anei hĭn, leh ñu kui anei, đa kui đa dơ̆ng ƀlĕ leh. Đa kui dơ̆ng ƀlĕ ñu mâo dua tal anăn phung ayŏng adei. Snăn lăng tal rô dih anăn, deh ñu dih anăn. Rô dih deh ñu leh, deh ñu điêt dih anăn. Snăn. Leh anăn anei anăn ñu lŏ ƀuh hĕ êa. Ñu hroh jih êa anei. Ñu mdoh jih êa anei. Mdê anăn si ñu, đa ƀlĕ jih leh, đa kui. Iêu anei. Leh jăk hă. Anei kui đa ñu jŏng kơ să leh đa. Ñu să leh anei. Mklăo tơ anei, tơ anei anăn. Snăn ñu ngă hma anei. Mdê anăn thâo R64 ƀiădah dôk ñu mdê anăn thâo. Ƀiădah lĕ ñu mboh tơ dih yơh. Đa lĕ buh leh, lĕ ksul leh lah. Leh anăn kâo dlê klei anăn, msĕ si klei klah čŭn kơ phung ñu mă bruă anăn. Mdê anăn ñu hla ñu mơai, leh anăn ñu yua hla anăn yua jih leh. Ñu yua anăn, ñu yua hŏng măi, ñu jah hŏng măi anăn, ñu jah anăn. Ñu jah jih anăn. Anăn jing hĕ, anăn knŏng dôk mă. Anăn kơ yơh. Snăn dôk mă knŏng boh kơ yơh dôk mă. Knŏng boh ñu gơ̆ blĕ gơ̆ hroh anăn. Anăn drei ƀuh ñu ngă bruă snăn. Ƀiădah lah lui klăng hla anăn ñu mâo anăn ôh. Snăn lui wăt hla wăt anăn yơh. Anăn mdiê ñu mâo jăk đei dĭng. Anei ñu jăk tơ mdiê snăn, dlăng truh dĭng. Tiăng klŏ đei, kơ anei ƀiă tinei lah ñu să, leh kăk ƀiă anăn ñu hriê wiă. Ñu yuă deh, ñu yuă anăn. Wăl yuă, wăl ñu prah ƀlăn năm, wăl ñu ƀhur jih. Leh ñu mâo brŏng deh, nô lŭr prŏng mơh, nô ăp tuh trơn. Snăn, jăp phung ayŏng adei ah. Snăn hin, drei ƀuh lah, anak čư̆ čhiăng drei ngă hmam dê, leh anăn ñu anei, ñu dlê, tŏ dlê. Ñu mâo jah dlê anei, dlê. Dê ñu huai leh êa anei. Ñu mâo huai anei. Kan dê, kan kruah, kan kañ, kan ruphi, kan kruă, ñu djăp mta kan ñu ƀiădah. Leh ñu mâo nô ria. Ñu mâo ria, ria đư̆ găt yơh. Ria, lăn tlan mâo mơh ƀiădah. Ñu mâo ngă, snăn drei ƀu dưi ngă kơ dôk ñu. Drei ñu ƀuh ñu phat, ñu đŭ drei. Snăn. Anei ƀuh anei. Tơdah drei dah hlăm dôk ala čar dah tăp ngư drei ƀuh klei nuk đưm dah lah klei jăk siam snăk yơh. Mâo dlê, mâo tlô snăn. Ƀuôn drei lah jah jih, drôm jih, kyâo uă jih, kan hru mru kan ƀuh. Anei ƀuh arăng tŏng ngă kan, đai kan anei arăng, dah arăng ƀuh nô djă điên, arăng yuôm điên anăn, mă kan anăn, arăng phải đŭ, arăng phat, krư̆ mơh. Snăn anei đai kan mă ih đai kan. Anăn arăng mă na gơ̆ arăng mă kan. Leh čiăng wah wah, leh čiăng hñual dăng, săng trah jăl, trah jăl. Lah tui si tui thâo. Ƀiădah lah, anôk ñu brei mơh, anôk ñu brei, kăl ñu brei lei. Snăn phung ayŏng adei. Snăn kơ čư̆ čhiăng phung anak čư̆ čhiăng Đêga drei, drei ƀuh lah dlê arăng rông. Arăng mâo sĭ lăn drei, arăng sĭ ča, sĭ dăng arăng mơh. Drei arăng mâo sĭ ča, drei lah anak čư̆ čhiăng Đêga drei. Sĭ ča kơ Yuăn ƀă anăp sang drei sĭ mơh, anôk hdĭp drei sĭ mơh. Snăn anei săng drei mâo, thăng bi mâo klei. Lŏ jih diñu mâo quản lý mơh, snăn, ƀuôn anăn hla člô anăn kăl. Arăng mă bruă leh, arăng mă bruă, arăng răng kriê, nô dlê tlô, arăng, ƀiă tinei lah, dê dơ̆ng kơ să, leh anăn bơ tơ ƀuh hŏ, čĭm, mơ̆ng lŏ biă tah čĭm. Čĭm hrei ƀơ̆ng nô, hrei ƀơ̆ng mdiê anei, ktrâo lah. Mă ai dê, thâo leh čô ktrâo. Snăn. Anei hin, drei lah. Ñu tŭk gun, tŭk gun nô wiă mdiê ah. Ñu tŭk gun mdiê kơ să ah, êlan čĭm ngêk. Bri, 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 bri. Ngêk ai anăn. Anei mlam anei anăn ñu mă kan, anăn ñu kan, kan ñu ƀuh êa, ñu ƀuh êa hrŏ êa. Kan mă ai yơh, kan čup snăk yơh, mâo thâo leh leh yơh kan ƀiădah. Snăn. Anei hin dlê tlô anei, ƀuh anei, tang, nô, hang êa anei, anăn boh hra anei. Boh hra anei phung anei, boh hra. Anăn phung dơ̆ng kơ să leh. Snăn arăng rông dlê tlô arăng, arăng rông, arăng mâo ngă ôh. Yơh sĕ anak čư̆ čhiăng Đêga drei, Yuăn pĕ rai. Jih dlê tlô drei. Sĕ si lăm djăp anôk, djăp troh yơh. Snăn. Arăng leh mâo ngă snăn, arăng pioh rông. Leh anăn iêu gah arăng ngă hmam nư. Dah arăng mă čĭm anăn, dleh mơ̆n drei mă čĭm arăng rông anei. Čĭm ñu pia ñu, Yuăn pia bảo vệ nô, hoang dã ñu pia anăn. Ñu dôk dlăng. Ih ƀuh ñu, drei ngă kơ čĭm anei, ñu mă krư̆. Ñu phat phat mơh, krư̆ krư̆ mơh. Snăn, anei snăn kơ mni lač jăk Aê Diê anăn či mông leh, mơ̆ng ƀuh ih dlăng lăm video anei. Snăn lač jăk, čư̆ čhiăng phung găp djuê, čư̆ čhiăng Đêga, dlăng video. Kâo jih tăp anăn. Amen.